Bix túun a beele'ex? Bejla'e' ki'imak in wóol in jáan taal tsikbal tu ka'atéen ta wéetele'ex ti'al le k'iin bejla'a', tumen le péektsil t'aan k beetik ti'al u yajsik tuukulo'ob, ti'al u ji'ibankuntik t'aano'ob, ti'al xan u páajtal u ch'éejxikintik máak tuláakal le úuchben tsikbalo'ob yéetel le utsul tsikbalo'ob yaan ichilo'ona'. Le beetik bejla' túune' jáan taalen tsikbal tu ka'atéen ta wéetele'ex. Bejla'e' le tsikbal kéen in beeta' jump'éel úuchben ba'ax ucha'an tu kaajil Buctzotz tu'ux kaja'anena'. Yaan jump'éel kajtalil ma' seen náach waye' ku k'aaba'intik Óoxo'ob tumen ya'ab u kúulkulal óoxo'ob pak'a'ani'. Ki'ayik in noole' te' bin palitsilta'ab u taatae', in xka'a nool beyo'. U yuumil le kajtalilo' juntúul máak yaan u palitsililo'ob. Le beetike' ya'ab túun yaj óolalil beeta'ab, ya'ab yaj óolalil úuchi', ya'ab loobinta'abik paalal máako'ob, ko'olelo'ob te' kúuchilo', tumen a wojle'ex le ayik'alo'ob ka'ach úucho' beyo', le kéen k'uchuk bin u k'iinil le domingoo' ku k'a'axal máak te' che' pak'a'an chúumuk k'íiwiko', te' ku láamal wa jaypuul jaats' ti'i'. Ki'ayiko'obe' 12 u puul u jaats' ku beeta'al ti' máak, tumen tuláakal le máaxo'ob bin ku si'ipilo'ob bey ti'al u k'iinilo'ob yaan semanao', ki'ala'ale' ku ts'íibta'al u k'aaba' máaxo'ob kun jats'bil. Ti'al túune' domingo, le kéen ts'o'okok bin le misao', le kéen jóok'oko'ob te' ts'o'ok le misao', ku yantal u cha'anil máaxo'ob kun jats'bil. Ku k'a'axlo'ob túun te' chuun che' pak'a'an te' chúumuko', ku pi'itl u nook'o'obe', ku t'a'anal le máax kun jaats'o'. Yaan k'iine' leti' le ts'uulo', leti' ku jaats'. Ku ch'a'abal túune' le suumo', ku láamal 12 u puul u jaats' tu pu'uch yo'olal u bo'otik bin u p'aax beyo'. Bey túuno' tuláakal k'eyajo'ob, tuláakal pooch'il, tuláakal su'utsilil ku beeta'al u máansik máak tu kuxtalile', leti'e' ba'alo' bey ku yúuchul ichil le kaaj ka'ach úuch beyo'. Le kúuchil túuna' bey u kuxtal, bey u beeta'al ti' tumen u yuumile', u k'aaba' bine' Samay. Juntúul máak yaan wakax ti', yaan k'éek'en, yaan tsíimin, yaan kaaxo'ob, yaan tuláakal ba'al ti'e'. Leti' túune' ku bin te' yiknal le jala'ach máak tu kaajil le weya', ku manik u kuxtal le máako'obo'. Ku ts'a'abal bin jump'éel ba'al ku k'aaba'intik ti'e' carta poder. Le carta poder ku ts'a'abal ti'o' ti'al u ti'alintik u kuxtalil juntúul máak. In xka'a nool túune' bey úuchik ti'o', tu konubáaj, tu kon u kuxtal ti' le ts'uulo' ti'al xan u jechik ma' u bisa'al men le j waacho'ob le kéen taak molbil le xi'ipalalo'obo'. Bey úuchik túun u bin u beet u palitsililo'. Bey túuno' le ka bin k'uch le máako'ob taasik le libertado' wa le jáalk'abilo', le Camposo', ki'ala'ale' le Juan Campos yéetel Pedro Crespo yano'ob tu kaajil Ma'ax yéetel Ts'íilamo'. Leti'ob bin túun taasik le ba'atelo' ti'al le jáalk'abilo'. Ka j k'ucho'ob bin te' kajtalilo', ku ya'ayiko'ob bine': Je'el ts'o'ok k taala', ts'uul, máakalmáak le wakax kéen k jaanto', kéen a ts'áa k jaanto'? Ka bin tu núukaj Samaye' que tene' ma'atech in tséentik jooykeepo'ob, tene' j meyjil máako'ob yaan waye', le ku náajal ku janlo'ob. Ka bin túun tu ya'alaj le Crespoo': Je'elo', je' ts'onte'ex u peel u na' wakxo', le u nojchilo', leti' u sementalilo', je' ts'onte'ex ka k jaantej. Wa ku tuskeep peel u na', bejla'e' kéen k tope'. Bey túun úuchik bin u to'opol Samay tumen máako'oba' táan u ba'atelo'ob yéetel le gobiernoo'. Táan bin u jopsik u cornetao'ob te' paach kaajo', te' jo'ol kaajo', ti'al bin u t'aniko'ob le j waacho'ob yaan je'ela'ano'ob te' palacioo'. Bey túuno' ma' bin páajtal u beetik mixba'al Samayi' tumen le máako'ob ku ya'ala'al u guerrilleroilo'oba', ya'abo'ob ts'o'okole' yaan u ts'oono'ob. Ka bin túun a'ala'ab ti' Samaye', yaan a bisko'on tu k'áax ich'ili' tu'ux te' kin k je'eli'. Bey túuno' ka bin jo'op' u bin u jolch'aktik, u jolch'aktik, u jolch'aktik, chéen ka ila'abe' ts'o'ok u púuts'ul, ts'o'ok u sa'atal. Ki'a'ay túun in nool ka'ach úuche'. Le kéen bin ja'ats'ak le óotsil palitsilo'ob bey ti'al le domingoo', yaan k'iine' ku taal bin juntúul xtakay t'uchtal te' naats'o' ku ya'alike': Chich k'axe'. Bey túuno' suuk u che'ejta'al le máaxo'ob ku ja'ats'lo'obo' tumen le xtakayo', a wojle'ex ich maayae', kéen k'aaynake' óoli' bey táan u ya'alike' chich k'axe'. Le beetike' yéetel le túune' le tsikbal ku beeta'al to'ona', ku páajtal k ojéeltike' bix loobilta'abik maaya kaaj, bix palitsilta'abik maaya kaaj. U yajile' tak tu walkilila' ya'ab máake' ma' yojle' le ba'alo'ob je'el ucha'ana', u yajile' yaan máax xan yojle', kex túun beyo' u k'ubmaj u puksi'ik'al ti' ts'uulo'ob, kex túun beyo' táan u tsaypachtik ts'uulo'ob, kex túun beyo' táan u bin u papaxk'a'at le ts'uulo'ob yaan bejla'o'. To'one' k a'alike' ma'alob lo'obale' ka k much'ubáaj to'on maaya wíiniko'one', maaya máako'one', ti'al ka páatake' k béeykuntik le páajtalil ichilo'ono'. Ma' u yantal p'eek óolal ichilo'on, ma' u yantal ba'atelil ichilo'on, ma' u yantal le chi'ichnakil ichilo'ono'. Ti'al ka páatake' k mu'uk'ankuntik u t'aan maaya kaaj, u miatsil maaya kaaj, u kajtalil tuláakal maaya kaaj. Yéetel túun le tuukul je'ela' tin ts'íibtaj jump'éel chan meyaje' ku k'aaba'intik Chich k'axe'. Le meyaj kéen in xoka' jump'éel meyaj in wa'alike' jats'uts tumen ma'alob lo'obale' ka páatak ojéeltike' bix ucha'anil le ba'alo'ob je'ela'. Níib óolale'ex, a wu'uye'ex le chan xook kéen in beet ti' le súutuka'. Chich k'axe'. Tu noj k'áaxil óoxo'ob chu'uk Samay, u ts'uulil le palitsil yaan tu kajtalilo'. Suuk ti' u k'axik chúunche' jma' si'ipil ti'al u juumans u pu'uch yéetel 12 jaats'. Ba'ale' le k'iin chu'uk leti'o', taal xtakay u yawte', chich k'axe'. Tu beel Xch'ili' tu'ux ku bin u púuts'ul, tsaypachta'an tumen Crespo. Bey u t'u'ulta'al máants'o'ob milkeje', tu book u k'íilkab ku bin u ni' peek'. Tu beel u jolch'aak ku bin u chu'ukul u paach, tu chuun u che'il tu ya'alaj xtakaye', chich k'axe'. Le ka j ch'uykinta'ab jo'olche' tumen u si'ipil ti'al u méek'ik u che'il bo'ol k'asa'anile', ka j taal u xtakayil nojol u ya'ale', chich k'axe'. Le ku tíip'il u xtakayil lak'in u ya'ale', chich k'axe'. Le ku núuka'al tumen u xtakayil xaman, chich k'axe'. Le ku nu'up'ul tumen u xtakayil chik'in, chich k'axe'. Bey su'upik u paach u yokomil yaj óolal tu'ux ch'uykinta'ab tumen u si'ipilo'. U yawat u xtakayil u kanti'itsil ka'anil u noj k'áaxil óoxo'ob k'áat óoltik ka si'inik u k'aan am tu pu'uch. Ka yu'ub u ts'ook t'aan, u k'aay xtakay, chich k'axe'.